ኦሪት ዘኢያሱ ምዕራፍ 2። ወፈነወ ኢያሱ እምሰጢን ክልኤተ ወራዙተ ሰብአ ዐይን ጽሚተ ወይቤሎሙ፣ ዕርጉ ወርእይዋ ለይእቲ ምድር ወለኢያሪኮሂ። ወሖሩ እልክቱ ክልኤቱ ወራዙት ወበጽሑ ኢያሪኮ ወቦኡ ውስተ ቤተ አሐቲ ብእሲት ዘማ እንተ ስማ ራአብ ወኀደሩ ህየ። ወአይድዕዎ ለንጉሠ ኢያሪኮ ወይቤልዎ፣ ናሁ ቦኡ ዝየ ዕደው በሌሊት እምደቂቀ እስራኤል ሰብአ ዐይን ከመ ይርአዩ ብሔረነ። ወለአከ ንጉሠ ኢያሪኮ ኀበ ራአብ ወይቤልዋ ለራአብ፣ አውፅኢ ዕደወ እለ ቦኡ ኀቤኪ፣ ሰብአ ዐይን እሙንቱ ወከመ ይርአዩ ብሔረነ መጽኡ። ወነሥአቶሙ ይእቲ ብእሲት ለእልክቱ ክልኤቱ ዕደው ወኀብአቶሙ ወትቤ፣ ዕደውሰ ቦኡ ኀቤየ ወኢያእመርኩ እምአይቴ እሙንቱ። ወእንዘ ዕጽው ኆኅት ወበጽልመት ወፅኡ ውእቶሙ ዕደው ወኢያእመርኩ አይቴ እንከ ሖሩ። ወሑሩ እንከ ፍጡነ ትልውዎሙ ወዴግንዎሙ ዮጊ ትረክብዎሙ። ወይእቲሰ አዕረገቶሙ ውስተ ናሕስ ወኀብአቶሙ ማእከለ ዕፀው ውስተ ሕለት ዘውጡሕ። ወዴገንዎሙ ውእቶሙ ዕደው እንበለ ይቢቱ። ወይእተ ጊዜ ዐርገት ኀቤሆሙ ውስተ ናሕስ ወትቤሎሙ፣ አአምር ከመ አግብኦ እግዚአብሔር ለብሔር ለክሙ፣ እስመ አምጽአ እግዚአብሔር ፍርሀተክሙ ላዕሌነ ወተመስዉ ኵሎሙ እለ ይነብሩ ውስተ ብሔር እምገጽክሙ። እስመ ሰማዕነ ከመ አይበሳ እግዚአብሔር ለባሕረ ኤርትራ እምቅድመ ገጽክሙ፣ አመ አውፅአክሙ እምድረ ግብጽ ወኵሎ ዘገብረ ላዕለ ነገሥተ አሞሬዎን እለ ሀለዉ ማዕዶተ ዮርዳኖስ ለሴዎን ወለዐግ እለ ሠረውክምዎሙ። ወሶበ ሰማዕነ ንሕነ ደንገፅነ በልብነ ወኢተርፈ ነፍሰ አሐዱ እምኔነ እምቅድመ ገጽክሙ፣ እስመ እግዚአብሔር አምላክክሙ ውእቱ አምላክ በሰማይ በላዕሉ ወበምድር በታሕቱ። ወይእዜኒ መሐሉ ሊተ በእግዚአብሔር በከመ ገበርኩ ምስሌክሙ ምሕረተ፣ ከመ ትግበሩ ምስሌየ ምሕረተ ወምስለ ቤተ አቡየ፣ ወተሀቡኒ ተአምረ በጽድቅ ወአሕይዉ ቤተ አቡየ ወእምየኒ ወአኀውየኒ ወኵሎ ቤትየ ወኵሎ ዘዚአሆሙ ወአድኅኑ ነፍሰነ እሞት። ወይቤልዋ እሙንቱ ዕደው፣ ነፍስነ ህየንቴክሙ ውስተ ሞት። ወትቤሎሙ ይእቲ፣ አመ አግብኣ እግዚአብሔር ለሀገርነ ውስተ እዴክሙ ግበሩ ምሕረተ ምስሌየ ወጽድቀ። ወይቤልዋ እሙንቱ ዕደው፣ ለእመ ኢያይዳዕኪ በእንቲአነ ንገብር ምሕረተ ምስሌኪ አግብኣ እግዚአብሔር ለሀገርክሙ ለነ በጽድቅ። ወአውረደቶሙ በሐብል እንተ መስኮት እስመ ቤታ በጥቅም ውእቱ ወትነብር ይእቲ ውስተ አረፍት። ወትቤሎሙ፣ ሑሩ እንተ ደብር ከመ ኢይርከቡክሙ እለ ይዴግኑክሙ ወተኀብኡ ህየ ሠሉሰ ወተኀብኡ ህየ ሠሉሰ መዋዕለ እስከ ይገብኡ እለ ይዴግኑክሙ ወእምዝ ትገብኡ ውስተ ፍኖትክሙ። ወይቤልዋ እሙንቱ ዕደው፣ ንጹሓን ንሕነ እመሐላኪ ዘአምሐልክነ። ናሁ ንሕነ ንበውእ ውስተ ጽንፈ ሀገር ወደዪ ዘንተ ፈትለ ቀይሐ ዘለይ ውስተ መስኮት እንተ ባቲ አውረድክነ ወአባኪኒ ወእመኪኒ ወአኀዊኪኒ አስተጋብኢ ኀቤኪ ውስተ ቤትኪ። ወኵሉ ዘወፅአ አፍአ እምነ ኆኅተ ቤትኪ ይመውት ወንሕነሰ ንጹሓን ንሕነ እምዝንቱ መሐላ ዘአምሐልክነ። ወባሕቱ ኵሉ ዘሀለወ ምስሌኪ ውስተ ቤትኪ ለእመ ሞተ ላዕሌነ ኃጢአት። ወለእመሰ ከሠትኪ ነገረነ ንጹሓን ንሕነ እምዝንቱ መሐላኪ። ወትቤሎሙ፣ ይኩን በከመ ትቤሉ። ወፈነወቶሙ ወሖሩ ወአሰረት ዝክተ ፈትለ ዘለይ በመስኮት። ወወፅኡ ወሖሩ ውስተ ደብር ወነበሩ ህየ ሠሉሰ መዋዕለ እስከ ገብኡ እለ ዴገንዎሙ ወኀሠሥዎሙ ወኢረከብዎሙ ውስተ ፍናዋት። ወገብኡ እልክቱ ዕደው ወወረዱ እምደብር ወኀለፉ ወበጽሑ ኀበ ኢያሱ ወልደ ነዌ ወዜነውዎ ኵሎ ዘገብሩ። ወይቤልዎ፣ አግብአ እግዚአብሔር ኵሎ ምድረ ውስተ እዴነ ወደንገፁ ኵሎሙ አሕዛብ እለ ይነብሩ ውስተ ይእቲ ምድር እምኔነ።